Bann kamarad, bonzour. Alor, azordi nou le lindi 13 zanvie e il est 9h30, nou fek sorti lor zonksion Vandermeersch a Malartic. Se la pagay laba, vous autres. Alor, bann la finn ferm sime Malartic ant 7 er edmi a 9 er. Donk, tou bann loto ki ti sipoze pran sa sime la pou sorti lor Vandermeersch, ben, zot pe oblize al ver le sant de Rose Hill. Donk, mo panse enn zour mo bizin al laba, get sa pagay ki sa pe kree o sant de Rose Hill la set fwa. E sa pe refoul loto all the way ziska larout Hugnin, a lantre de lari Ambrose. E mo'nn zwenn kikenn laba, li pe dir mwa, 30 minit ki li'nn fer sa larout la. Depi larout Hugnin pou ariv ziska larout Royal, li pran 30 minit. E it's not going to get better, parski bann lotorite pa lekout de bann abitan, pa lekout de bann dimoun ki tranzit par Beau Bassin e Rose Hill. E sa, se enn gro problem. Se zot version de la main dans la main. Mo pa kone kouma zot swazir enn slogan ki exakteman le kontrer de sa ki pe fer. Zot pe get zis metro e zot pa pe kas latet avek lapopilasion ki roul dan loto e ki pa pe al kot metro la ale. Donk, dikou, mo trouv boukou dimoun lor internet pe dir, "Be, pran metro la, ta." Me non, be, metro la pa al Ebène. Metro la pa al lor res de lil, metro la al zis lor enn short circuit. Li pa deservi partou. Donk, tou dimoun pa kapav pran metro. Aret ek sa bann kalite mantalite kot dir dimoun la, "Be, pran metro la, kit to loto lakaz." Non. Ena dimoun pa kapav fer li sa. Alor, mo'nn gagn enn zoli chat avek enn traffic police, ki explik mwa bann problem ki zot pe gagne kan li pe dibout a robo de Malartic e Vandermeersch. Me li pa trouv robo la, parski bann robo la, pena okenn robo ki pwint ver li. Alor ki avan, ti ena de, ti pe kapav trouve sipa robo la ver oswa rouz. Donk, li pa kapav vreman go dapre robo, parski li pa pe trouv robo la kan li dibout o milie de sa zonksion la. E aster, li pe rakont mwa sa ki'nn arive avek enn meeting ki ti ena ant bann inzenier ek lemer. Li, li trafik polis, li kone ki bizin fer pou liber trafik la, parski li lor sime, li lor terin toulezour. E li pe donn so lopinion lor kouma li panse bizin fer travay la. E lemer pe dir li, "Non, ou la pou provide support only, les inzenier la fer so travay." Donk, ou, sa ki dir ou fer, ki ou bizin fer. Donk, vwala, zot pa mem alekout de bann dimoun ki pli apt pou ed lapopilasion. E le polisie, depi gramatin, li pe oblize fer sa ki lotorite pe dir li fer. E, bien sir, sa pa pe fer limem plezir, e sa pa pe fer bann otomobilis plezir non pli. Alor, tou dimoun ki li pe redirize, bann la pe zour li. Donk, misie la, ariv enn moman done, li ena enn high level of stress. E a bann zonksion, mintnan, ena bann polisie SSU ki finn mete la, bann zenn, a tou bann zonksion kot metro pas lor sime. Bann zenn la pa an abi de SSU, zot an abi de polisie normal. E bann la pa gagn manze, bizin dibout la lazourne, pena plas pou asize, pena plas pou al twalet, nanye si bizin. E zot pa gagn drwa ouver zot labous, dir zot ierarsi, kwa ke se swa. Me se enn mari problem ki deroule dan sa pei la. Bann la osi bann et imin, pe bizin kapav care pou zot, pa kapav fer bann dimoun travay dan bann kondision inimenn koumsa, alor ki ena enn gro soley ki pe tape. Anfin, zordi ti ena gro soley, ti ena ti lapli osi. E mo'nn filme avek mo kamera. E mo finn trouve, on the ground, ki manier bann feeder bus pe plis konplik trafik. Deza, pou fer feeder bus a Rose Hill, sa ti sime ki pran depi Gloria, ki al ver Beau Bassin, paralel avek lari Vandermeersch, bann la inn fer sa sime la vinn no entry sa kout la. Alor, kifer zot fer sa vinn no entry? Parski feeder bus pe vini depi lot direksion ladan. Li pou danzere. Me bann feeder bus la, bann gro gro bis. Anfin, zot enpe pli tipti ki le gro bis, me zot ankor gro kanmem. E zot pa pe kapav negosie kontour. Sa madam kot Gloria la pe dir mwa ki bis la, letan tourne, li mont lor so trotwar. Aster, madam Gloria nepli kapav met vann lor sime, li pe bizin met vann anba lor so prop terin, hein, anba, zis devan kot li, lor so trotwar. E tou kout kan bis tourne, bis la manke tap avek so vann, pe bizin fer atansion. Vwala ki arive, kan pas bis dan ti sime. Li mont lor trotwar la. Li mont lor trotwar, pena swa. Ale, dir mwa enn kout ou mem, kot ena sekirite pou bann pieton la dan enn sitiasion koumsa? Dir mwa enn kout. Ala. E o zer de pwint la, sa bis la pe pase toule 15 minit, je suppose, la, dan sa landrwa la, koumsa la. Li pe plis blok sa trafik la, li pe plis retard trafik, li pe plis deranz bann otomobilis. E mo rapel zot ki bann otomobilis pe pey gro kas. Mwa, par exanp, mo pey 10 500 roupi road tax pou mo resi roule sak ane. Alor, tou loto pe bizin rant lor trotwar pou les feeder bus pase. Sa, vous autres, c'est l'imbécilité de nou bann dirizan, c'est l'imbécilité de... Gete, gete, gete devan. Donk, vwala lasitiasion a Rose Hill, loto pe bizin mont lor trotwar pou fer laplas pou bann feeder buses. E si nou gete dan lot direksion, li exakteman mem problem. E la, a se moman la, la, nou deza ariv 9 er la. Kot semin la sipoze reouver, parski semin la bloke ant 7 er 30 ek 9 er. Alor, tou loto pas la, feeder buses osi pas la, sa pe create bann potential accident, dimoun pe traverse osi, dan enn kafouyaz pa posib, e sa pe lengthen bann anbouteyaz. Aster, kan enn loto dan anbouteyaz, li depans 2.5 fwa plis lesans lor sa traze la. E li fer 2.5 fwa plis polision lor sa mem traze la. Alor, pe fer ou non selman perdi ou kas ek lesans adisionel, e ou pe damage lanvironnman egalman. Aster sa bann buses la, mo fer ou remarke ki zot pa free, mem si dan zournal inn dir free, sa napa air conditioned. Aster, annou revinn lor zonksion Malartic. Piski bann la inn ferm sa semin la, zot bizin rediriz loto dan semin ki retourn dan direksion Loret, sa semin par isi la. Zot pa kapav rediriz loto lot kote, parski sa semin la inn vinn enn cul-de-sac. Me le problem, se ki kan zot pe diriz loto dan sa semin ki pe al dan direksion Loret la, bann la finn mal design larout. Zot finn fer enn bout anplis isi ki ferm sa goulo lantre sa semin la. Koumadir zot ti prevwar ki sa semin la ti enn one way, enn no entry dan sa direksion la. 9 er mwin 5. E a zis rezon, sa pe fer bann mekontan sir larout. Konbien dimoun inn arete pou poz kestion, ki fer sesi, ki fer sela. E li parfetman normal, parski lotorite pa kapav pran bann desizion san reflesir a se pwin la. Zot pe divert trafik, tou sa bann loto ki pe tourne la, la, pe bizin repas dan bann ti semin, real sorti kot Loret laba, resorti sir larout Rwayal pou diriz zot ver le santr-vil, me sa pe konplik trafik konpletman a Rose Hill. Aster, get enn lot problem ankor. Zot finn fer enn devyasion, zot pe fer bann vwatir venan de lagar tourn dan sa semin laba la. Me sa pe ralanti trafik ki pe monte ver lagar. Me zot ti bizin trouve sa. Donk, vwala. Nou ena bann dimoun ki inkonpetan a lameri, nou ena bann dimoun ki inkonpetan dan Road Development Authority, e nou ena bann dimoun ki inkonpetan dan Metro Express Limited. Pa apel inzenier sa. Ou pa kapav res dan ou biro, ou fer travay la, san ki ou vinn lor terin, a ler de pwint pou gete kot sa bann loto la ale. Ou bizin ena enn minimem de konpasion anver bann otomobilis ki pe fer fas a enn grav problem de trafik lematin, e tanto nou ava gete kouma sa pou pase la. Mwa, mo pa pou la, malerezman, me evantielman, mo pou fer enn reportaz lor tanto osi. Alor, mo panse ki nou bizin gete dan enn semenn kouma sa pe pase, si bann la pe ekout nou bann doleans, si ena enn channel mem deza pou ki zot ekout nou doleans, si zot pe fer kiksoz, si zot pa pe fer nanye, it means that they are not delivering what's expected of them. Alor, mo ena enn mesaz a sa bann sef de sa bann institision la, ke swa laminisipalite ou RDA ou MEL. If you can't do the job properly, step down. Okay? Let somebody else do it, somebody who is maybe more competent than you. Because you're not listening to us, you're not listening to what the population is saying. You can't do the job. You're not delivering. And let's remind you that your salary is given by the public funds. So we are paying for you. We are giving you your salary. Alor, fer enn zes, fer travay la bien satisfactorily, e non pa amenn rol ABC dan biro laba. Panse tou Morisien konpran ki mo pe rod dir. Alor, si sa kontigne, nou pa pou ena dot swa ki fer enn gran manifestasion a Rose Hill avek tou bann otomobilis pou demann la demision du chef de RDA, du chef de MEL, e petet du mer, ki pa pe fer so travay korekteman. Alor, zot, inn ler pou ki zot pran zot responsabilite e ki zot rezoud problem trafik dan Rose Hill. Pa kav, du jour au lendemain, ou deside, "Eh ben, nou met enn no entry la, nou gete ki sa pou fer. Nou blok enn semin laba, nou gete ki sa pou fer." Ou bizin ouver semin pou loto pase, pa blok sime la. Se ridikil. Mo dimann mwa ki manier dimoun kapav inbesil koumsa. Parski se de linbesilite konplet a leta pir. Alor, resezi zot, bizin refer enn refont konplet di sistem de trafik a Rose Hill. Pa nek kav ferm enn ti semin par isi, ferm enn ti semin par laba, ouver semin par isi, non. Enn refont konplet ki bizin ena, bizin asize panse. E mo pa finn trouv okenn sa bann dimoun la lor terin zordi. Mwa, mo ti laba depi 8 er 10, depi 8 er 5 mem, ziska 9 er 20. Ok? Mo'nn gete ki pe pase, mo'nn sey gete ki bann zafer ki mal fer, ki bann zafer ki kav ameliore. Me sa bann dimoun ki peye pou fer sa la, kot zot ete? Pa pe tann zot? Hein? Apre pou ena enn boufon ki pou vinn dir ou, hein, que tout va très bien à Beau-Bassin. E oula, la nou ankor lor Rose Hill. Mo pa kav in multiple places at the same time. Donk, enn ti moman mo fer pou Rose Hill, ti moman mo fer pou Beau-Bassin. Nou get enn kout kan nou kav gete, kan mo kav deplas mwa al laba, o zer de pwint. E apre tousala, MBC pe vinn dir ou ki le tram pe alez trafik ant Rose Hill ek Porlwi, e oula, kisannla ou pe vinn anbete. Napa ekout sa bann propagann la, vinn gete lor group Habitants de Beau-Bassin Rose Hill, kouma dimoun pe plengne, e a ki pwin sa metro la pe anpir le problem de konzestion a Rose Hill. Bann otorite pe rod kasiet zot sa, pe rod fer ou krwar ki non, sa ki zot fer li bon, li pe amelior lasitiasion, me larealite e lwin d'être le cas. Donk vwala, zot. Mersi zot finn get sa video la, e bon kouraz pou bann zour a venir, parski mo kone li pa pou fasil, mwa, mo bizin pas dan sa bann trafik la, pa forseman tou letan, erezman, mo pa oblize sorti sa bann ler la, mwa, me bann dimoun ki pena leswa, mo konpran zot lapenn, e partaz sa video la, rezwenn le group Habitants de Beau-Bassin Rose Hill, sign sa petision Malartic 2019 la, e se enn petision ki pou anglob tou la, li pou anglob Beau-Bassin, li pou anglob problem lor Rose Hill, e vwala, zot. Bon kouraz e a biento.